Jêng ôi nar pơh lơ 10, pơh khay 11 năm 2019. Jêng ôi nar pơh, mô thu, ueh hăn tuh nar. Ri he hăn rêl kay ma tât ta nhih rbŭn, ri unh mâm kuang kanh ôi nar pơh. Ri mâm ndeh klơ. Mâm ndeh klơ Bunong he. OK. Lăm ang rŭng hla si hŏm, hla si lăm ang lĕ rŭng đŏng bê lah. Hŏm đê đê, hŏm ba rŭng ba mhŏ. Tâm chia sẻ mâm bri dak neh ntu bu. Đây, tơm nê. Mông phay kan dơm păk nê. Mông nê, yơ hăn chĭn. Ntông, i ntông kala, cầu vượt phay lah. Tâm đăm i dô ntông gu kuŏk, gu cao tốc hĕ. Geh tơ̆ thời tiết ueh nê, ueh sâu. Ba tuh nar, unh nê tuh nar răng bê lah păn ik. Ik kan pati. Dô brot, geh brot nge đê̆, ntŭk ƀôch jêh lah. Nê, bi ma gung nê. Nkre hiu phay, nkre gung kuŏng video, anh sôm brơi ntŭk ƀôch. Ƀôch phay geh neh mât. Geh neh koh pay, koh geh neh mpeh. Nê ƀôch phay nê. Jêt kơi si rê bril. Păng mâu geh ay dah ay say dah lơi. Pay tra ngăn kơ nê mâu. Kăn ƀôch jêh dôl, mân ƀôch jêh. There's one thing you don't mess with, the pie. That warm, flaky, crowning achievement of the holiday. Nê ƀôch. Tơlơi ƀôch, tơlơi ƀôch, tơlơi ƀôch, i jêt kơi si. Remember to grab Pillsbury pie crust on your next grocery trip. Nê dơm bri mât, bar hiu, hiu dô. Ngai hiu nê dâng ăp 20 met. Mâu geh ƀô prêng ƀô prang, jao lah ƀôch blang nê, njŭk nja, tâm si, tâm gle, săt jăng hơt. Prê mât, prê mpeh, prê kuai. Sau tơhê prê kơ đôi, mâu hŏ măng kơ đôi geh rê. Nhuan đĭ jao lah kông, jao lah ndrŏng nê, prê say ta tăng, ta tăng ka tin. Prê nê đơn giản là cái bia đá mà để đấy, linh nê trôm mâng kít. Đi xạ cái kít đi na, đi năm, đi khay. Đập tập tè hả đó. Khoảng kuŏng ting i nê, ting gạch bông nê. Ăn clak tập tè thêm. Nê rêh Bunong hê nê. Nê ma sôr bŭt nê. Lơ ding rêh nê rêh Bunong hê dih. Bŭt đa đay dơm dih. Ba bơh rĭng ir ar, ba bơh ăp, bơh ƀon êng êng, brah êng êng. Dô knŏng ma tŭm bĭch dơm. Ba rêh Jeep, ba rêh Toyota, ba rêh Honda, ba rêh Ford. Ba rêh Ba rêh Ford, ba rêh Honda, i nê Honda i nê. I ma i nê Jeep. Toyota. I nklang nê Lexus. Lah ƀơ hê chia sẻ video nê nhuan dih pơ lah lăng lĕ. Păng on lah pơdah ton jot hê păng om. Păng om yên nê bơgĭt bơgĭt rêh, păng om yên nê bơgĭt chữ, bơgĭt bơblau ai kăn ƀô̆. Pơ lah huê lah, pơ lah Bunong hê nê. Rêh đơn phương hă. Lah bu bĭt. Bu bĭt lah bu bĭt hê bu i nê rem. Bu ur kơ đôi kon se kơ đôi dah bu njot mbra dih. Chìa khóa. Sê. Tơm bri ƀon. Ndeh klơ. Ndeh ƀon. Wah, ndeh ƀon. Tơ mŭ ai mơ thu hă. Lah bơh geh nê mbah i nê nê. Lah bơh geh nê mbah. Lah bơh rêh mơ yên tơ. I nê rêh vă Nissan, Toyota. I rêh Honda Civic. I nê mơ rêh, nê ƀư lăng khlay ơi rêh. Ăn tơ deh ê dô bơ geh sŏk prăk sŏk reng free. Quang cảnh tự nhiên Nhật Bản. Yơh miền là bơ tâm chia sẻ. Bơ gĭt ntŭk ntâu hên, tơ mâu ntŭk hên. Uin ăn tơ deh bơ ping ơm tơ. Tê đing tê ngih brah mi, tê đing tê. Nhen brah phai ai tiêm máy bằng bên em. Prăp geh ai nchra uh ah, kơi ma prăp 50, 60 met, tŭr hiêng met. Ha, pă đơn giản là kơi geh ntŭk yơk mbah dơm. Ê dô phai ôp tam nhôn tơ lah cây phong, phai mi tơ lah maple. Âk kăn têl bê nê, geh màu kơi nê, geh màu đỏ, màu xanh, màu tím, màu vàng. Âk kăn màu tam bê nê, tơi cây phong nê. Hên rêh bê mê, hên rêh ueh bê. Hên lĕ qua giai đoạn thì khó khăn. Giai đoạn khó khăn là giai đoạn hên tăm tăt tơ năm bơh năm tơ pô. Mâu ƀon mâu, tơ năm bơh năm tơ pô hên jêr năm nau rêh. Tăt ƀon năm prăm năm nê pa dơi đê, dơi đê tơ. Phai rô tơ rêh ueh, phai hôm rô rêh ơm. Tăm tơ jêr nâng mâu ƀon mâu ê. Rô tơ rêh tăm ti chau chau ƀă rêh ơm nê ƀă. Tất nhiên là Việt Nam cố gắng lao động sản xuất. Hay là thay đổi phần nào. Đúng. Ƀă rêh bê nê. Rêh bơh nau he ti nê mê. Bơh rêh bơh dô. Hŏ plang ya. Ngai đah rêh, săn rêh păr hên 10 phút, prăm prao phút. Rêh hŏ đah rêh păr. OK, anh dừng video từ đó. Bye bye.